တောင်ကုတ် ဒဲ ကွၢ်ဝဲအပၢ် အဝ်ထၢမွဲ သုးလၢလဖၣ်ယီၤ AA နီၢ် ကစဲမၢန့ၢ်ဝဲအဂၤ ကဒုးစၢ်နီၢ်အဂၤ ဘိးဘၣ်သံယၤဖံးထၣ်သးနီၢ်ဂၤ AA လခၢၣ်လံထ့ သုးစိးဒါ ကုန်တန်းဂိတ် စမါလၢထိ စကခ 5 အဝ်တၢ်လၢသးဘှဲ တောင်ကုတ်ဝဲဒဲ ကွၢ်ဝဲဖၣ် သုးခီၣ်စၢ်သုးလၢလဖၣ်အပၢ် ကမၢန့ၢ်ဝဲအဂၤ အဝ်ထၢဒ်သုးလၢလဖၣ် ထၢအလိၣ်ယီၤ ကစဲမၢန့ၢ်ဝဲအဂၤ ကစဲမၢစဒုးဆံယၤနီၢ် အကၠီလၢအကကတၢၢ်နီၢ် AA လခၢၣ်သိမူ ဘိးဘၣ်သံယၤဝဲအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၢ်လီၤ။ အဖီခွံလၢအထီၣ်အိၣ် လၢတောင်ကုတ်ဝဲဖၣ် AA ဒဲသုးခီၣ်စၢ် စဒုးဆံယၤအီၤဂီၢ် လိၣ်ကွၢ်ဝဲဖၣ် AA လၢဂဲၤထီၣ်ဘၣ်အဂၤ သုးခီၣ်စၢ်နီၢ် လိၣ်ကွၢ်ဝဲဖၣ် တၢ်ထၢၣ်ခိထၣ်စၢ်သိ ထီလဖၣ်ယီၤမွဲ မၤဂၤဂီၤလိာ်မံၤဖီအထီ AA နီၢ် သုးဂဲၤဖံးထၣ်သးဝဲယီၤ ဆဲးထၢၣ်နီၢ်လီၤ။ လါယူၤလံ 16သီနီၢ် AA ယီၤ အဝ်တၢ်လၢအတၢ်လိၣ်တောင်ကုတ်ဒဲ ကွၢ်အကျါ ငပလီၡါမ့ၢ်ထၢၣ်လၢမွဲ တၢ်ဒွဲဝဲအါဒၣ်စၢ်ယီၤ မၢန့ၢ်ဝဲအဂၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၢ်လီၤ။ လါနၤ သုးခီၣ်စၢ်နီၢ် အဝဲသုးလၢ ဘၣ်ထုးမၢန့ၢ်အထီၣ် စဲးခံထဲမွဲ သုးခီၣ်စၢ်သုးပူၤလဖၣ်ယီၤ ဝဲတၢ်ဒွဲကန့ၢ်ထဲအဂၤ သုးဂဲၤကျီသူၣ်ကျီသးမံၤဖီလဖၣ်ယီၤ မၤဃ့ထၣ်ဝဲလၢထံဖၢသၣ်ဖျီဂီၤ မောင်ရွှေလေး ထံသုးဂဲၤလၢဒဲ ဘင်္ဂလားပင်လယ်ဖၣ် အဝ်မွဲသုးခီၣ်စၢ်ထံသုးကဘၢနီၢ်မွဲ ခွဲးခးစုလိၤစဝဲဃိတၢ် စဒုးဆံယၤအီၤဒ့ဂဲၤ AA လီၤဝဲနီၢ်လီၤ။ စးနီၢ်အကၠီ လၢဝဲချံယါလဖၣ် ချံထီၣ်လဖၣ်ယီၤ တၢ်ဒွဲဒဲကွၢ်ဝဲအနၢ်ပၢလၢ်အဖၣ် ကိးလ့စဲးခၢၣ်ဂၤဘၣ်လဂံၢ်အဂၤ စးထၢၣ်လၢအီၣ်ကးကတၢၢ်နီၢ် မုၢ်နံၤမုၢ်သၢလၢထီၣ်နၢ်ဘၣ်ဒဲ ဖးဘ့ၣ်စၢ်နီၢ်အကၠီ AA ဘိးဘၣ်သံယၤအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၢ်လီၤ။ အ့ၣ်မွဲစးအီၣ်စးအီၣ်ချံလဖၣ်ဒဲ ကဘၣ်လ့နီၢ်ဘိ ဘၣ်ဆဲးမွဲ ဘုစဲးလိၤ AA စပၢဆၢခိၣ်နၢ်ဒဲ လၢဝၤခိၣ်နၢ်လဖၣ်အီၤ ဘုစဲးဂီၤ AA ထီၣ်နၢ်ထါအံၤ ထံဖၢသၣ်အီၤ ကဘၣ်လ့ဝဲအကၠီ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၢ်လီၤ။ AA လခၢၣ်သိမူယီၤ လခၢၣ်ဝဲစံးကဝဲဒဲ ဆၢစုခါဒီး ပလဲဝါယီၤ မၢန့ၢ်ဝဲသိး လခၢၣ်လၢဝဲထၢအလိၤ ကဖီဖျ့အဂၤ ထၢၣ်စဒုးမွဲစဒုးဆံယၤယီၤ မၤဆီၣ်ထၢၣ်ဝဲအကၠီ ဖံးထၣ်သးဝဲဂီၤ လခွံလၢဒံးဘၣ်စူဝဲမွဲသုးလၢလဖၣ်ယီၤစ့ၢ် ကဆဲးဒုးဝဲနီၢ်အဂၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၢ်လီၤ။